Тіянӧс чолӧмалӧ «Талун» программа, студияын Ольга Ануфриева. Странаса сизим регионлы вичмӧдасны сьӧм, сійӧс содтасны пенсияяс дорӧ. Коми на лыдын жӧ. Индӧд та йылысь кырымаліс странаса правительствоӧн веськӧдлысь Дмитрий Медведев. Миллиард шайт юкасны Якутия, Камчатка, Приморье да Хабаровск край, Архангельск да Москваса обласьтъяс костын. Выделю трансферт на поддержку неработающих пенсионеров, доход которых меньше регионального прожиточного минимума. Мы выделяем регионам деньги из бюджета на предоставление таким людям социальных доплат к пенсиям. Уже направлено на эти цели почти 6,5 миллиардов рублей. Ещё 1 миллиард распределяется сегодня. В результате дополнительное финансирование к пенсии должны получить почти 410 тысяч человек. Удж министерство серти, отсӧг вичмӧдасны уджтӧмалӧм пенсионеръяслы, кодъяслы вештӧны олан минимумлысь этшаджык сьӧм. Тайӧ и эм пенсия дорӧ содтӧд социальнӧй мынтӧм. Талун тайӧ матӧ 2,5 сюрс шайт. Регионса содтӧд сьӧм тшӧтш сетӧны вермытӧмаяслы либӧ вердысьӧс воштӧм челядьлы. Регионын тыр ӧдӧн юклӧны локтан во кежлӧ бюджет. Минфин кӧсйӧ кыскыны республикаӧ 2 миллиард мында субсидия. Тайӧ 39 туйвизь серти. Ӧткымынъясӧс, кодъяс серти коліс водзвыв сетны заявка, Москва сӧгласуйтіс нин. Шуам, видз-му юкӧн кадастровӧй уджъяс нуӧдӧм да бать-мамтӧм челядьӧс оланінӧн могмӧдӧм. Ӧні видлалӧны туйяс стрӧитӧм кузя кабалаяс. Юралысь тшӧктіс министръяслы кутны торъя дӧзьӧр улын тайӧ юалӧмъяссӧ да ӧтув уджавны Федеральнӧй Собраниеын республика петкӧдлысьяскӧд да ведомствояскӧд. Понятно, что всех денег нам не дадут, но в части отстоять определённые направления, которые сегодня крайне важны и нужны и которые требуют серьёзного, так сказать, подхода в капитальном ремонте, в виде реконструкции, мы с вами должны заявиться. Ну и более того, значит, дорога Сыктывкар — Нарьян-Мар активно на сегодняшний день финансируется, бюджет НАО, да, а у нас мы всё делаем за собственные средства. Значит, это тоже не подход и не пойдёт. Это тоже одна из тем, которые, да, требуется для обсуждения. И понятно, что часть материалов, которые нам требуются, мы завозим зимой. Значит, поэтому определённые торги, которые требуются по будущему обеспечению строительной деятельности, должны проводиться в том числе и в зимнее время. Учитывая, что у нас работают зимники, нам нужно фактически сместить ряд акцентов, в том числе финансовых объёмов, именно вот в этот период, потому что здесь тоже важная составляющая. Мы отличаемся природно-климатическими условиями от центральной части, от южных районов. Поэтому здесь тоже должна быть учтена и наша специфика с учётом проведения дальнейших работ. Казьтышта, Юралысьлӧн федеральнӧй властькӧд топыда удж вӧсна сьӧмӧн могмӧдӧм тӧдчӧмӧн бурмис. Татшӧм ногӧн республикаса бюджетлысь юкӧн вежис федеральнӧй сьӧм. Регионлы тӧдчана вежсьӧм пыртіс Россияса правительство 2018-ӧд — 20-ӧд вояс кежлӧ. Инта изшом перъян карысь вермас лоны металлургия юркарӧн. Регионлы тайӧ дзик выль туйвизь, но буретш тайӧ производствоыс лоис карлӧн сӧвмӧдан стратегиялӧн подулӧн. Интаса мэр Лариса Титовец серти, налӧн муниципалитет зэв озыр му пытшса куйлӧдъясӧн: биару, известняк, марганецӧн. Медводдза воськолӧн кар сӧвмӧдӧмын вермас лоны карбид кальций вӧчан завод восьтӧм. Сійӧс мӧвпалӧны пыртны уджӧ локтан во нин. Доныс — 200 миллион шайт гӧгӧр. Да, я понимаю разочарование многих, у кого Миян карын Менделеевлӧн таблица петкӧдлӧма. Воис кад, кор колӧ чорыда шуны: босьтчам выль производствоясӧ. Тайӧ миян стратегия, а медым водзӧ восьлавны, колӧ сӧвмӧдны шахта, медым сійӧ уджаліс. Ӧд изшомтӧг оз артмы нинӧм вӧчны. Заводлы сьӧмӧн вермас отсавны Тимано-Печорскӧй газовӧй котыр. Буретш сыкӧд водзвыв и кырымаліс сёрнитчӧм регионса правительство. Татшӧм гырысь овмӧскӧд ёртасьӧм сетас позянлун Инталы шедӧдны экономикаын водзвыв сӧвман мутаслысь статус. А сідзкӧ, Инталы сетасны торъя личӧдъяс, позяс кыскыны унджык инвесторӧс. Ӧні нин мунӧ сёрни биару перйӧм да переработайтӧм комплекс восьтӧм йылысь. Несомненно, те проекты, которые были озвучены. Ставсӧ, мый ми кылім, важӧн нин виччысим. Тайӧ тӧдчана карлы. Лоас кӧ выль производство, сідзкӧ йӧз кольччасны карын, челядьыс лоас уна. Тайӧ миянлы нимкодь, мед сӧмын кывъясыс эз кольны сӧмын кабала вылын. Водзӧ воськолӧн лоас металлургия юкӧн сӧвмӧдӧм. Сы вылӧ мӧвпалӧны видзны 3,5 миллиард шайт. Но карса веськӧдлысьяс эскӧны, мый став сьӧмыс бергӧдчас ӧдйӧ. Ӧд му пытшса озырлуныс арталӧма. А сідзкӧ и тӧдса, мыйта сьӧм позяс на нажӧвитны. Юркарса медся мытшӧда туйвежъяс содтӧд югзьӧдасны. Кыдзи висьталісны юркарса сӧветын, тайӧ мэрия да предпринимательяслӧн ӧтув проект. Медводдзасӧ тшупӧдсӧ збыльмӧдісны Эжваын, водзӧ югзьӧдасны кар. Мэр Валерий Козлов, общественникъяс да депутатъяс кежавлісны медся ветлысь-мунысь инъясӧ. Со тайӧ видео вылын бура тыдалӧ, кыдзи повтӧг ветлӧны кодсюрӧяс аслас машинаясӧн. Пемыд, зэрасьӧ, туй вуджӧсъяс оз тыдавны. И тайӧ гӧгӧрвоана. Ӧд уналаын весиг абу югзьӧдӧмаӧсь тайӧ переходъяссӧ. Общественникъяс босьтчисны ас вынъясӧн сувтӧдавны светильникъяс. Мы все отлично понимаем, что в зимнее время и осенне-весеннее у нас действительно очень темно, и не всегда у муниципалитета есть возможность вот за один год, за два моментально как-то там все это обхватить. Здесь история заключается в следующем. У нас есть, соответственно, социальные предприниматели, которые хотят принести пользу городу. Они готовы поучаствовать в этой акции. Администрация в своем лице в виде муниципально-казенного предприятия помогает с установкой, а предприниматели предоставляют светильники. Сыктывкарса мэрия дорса вуджанінын медводз сувтӧдісны выль светильникъяс. А татшӧм туйвежыс лоӧ кызь. Найӧс согласуйтісны нин ГИБДД-кӧд. Бӧрйӧны сійӧ вуджанінъяссӧ, кӧні медуна авария овлӧ либӧ код вылӧ медуна норасьӧм волӧ. Медтӧдчана инъяс: школа, детсадъяс, больничаяс. Многие пешеходные зоны, которые действительно были до этого. Водзті тайӧ переходъясын вӧлі зэв пемыд, ӧні найӧ ылісянь тыдалӧны. Тайӧ ставыслы кажитчӧ, тайӧ ӧтувъя удж чинаяслӧн, ас вылӧ уджалысьяслӧн. Карлысь чужӧмбан колӧ вежны, а вӧчны позьӧ сӧмын ӧтув ставсӧ. Тайӧ Энгельс, Печорскӧй уличьяслӧн туйвеж. Тані светильникыс абу на, но регыд лоас. Асьныс олысьяс отсалісны, мыйӧн ёна чуймӧдісны чинаясӧс. На сегодняшний момент, насколько мне известно, уже более 20 организаций той или иной формы собственности подключились к реализации данного проекта. Потому что отдельно взятый пешеходный переход, ну, не, наверное, настолько дорогая, значит, инфраструктурная там цена до этого объекта, что, в принципе, даже предприятия, расположенные в этом квартале, расположенные, значит, в близлежащей зоне, имеют возможность вот профинансировать данный проект. Став туйвежлысь список, кодъясӧс регыд югзьӧдасны, позяс аддзыны администрациялӧн сайт вылысь. Помавны уджъяс мӧвпалӧны во помӧдз. Дерт, чинаяс ас вылӧ уджалысьясӧс оз дзескӧдны урчитӧм кадӧн. Ӧд ставсӧ тайӧс предпринимательяс вӧчӧны ас кӧсйӧм серти. А общественникъяс сюся дӧзьӧритӧны уджъяс бӧрся. Туялан комитет корӧ кольны Вячеслав Гайзерӧс арест улын декабрь 19-ӧд лунӧдз. Татшӧм корӧмсӧ Москваса ёрд видлалас аски. Та кадӧ, кыдзи юӧртӧ сылӧн адвокат, дорйысьяс водзӧ корӧны вуджӧдны вӧвлӧм юралысьӧс гортса арест улӧ. Пасъям, кольӧм вося октябрсянь гортса арест улын пукалӧ Владимир Торлопов. Казьтышта, кыкнансӧ мыждӧны Комиын преступникъяслысь группировка котыртӧмын, вывтіасьӧмын да сьӧм гусялӧмын. Ӧні туялӧм помалісны. 11 морт, сутуга сайын пукалысьяс, да налӧн адвокатъяс тӧдмасьӧны делӧкӧд. «Карса гӧгӧртас» регионса уджтасӧн веськӧдлысьяс водзӧ бурмӧдӧны юркарса йӧръяс. Экспериментӧ, казьтыштам, пырӧдчӧны Воркута, Инта, Емва, Зӧвсьӧрт да Сыктывкар. Быд воськов тайӧ уджын кутӧны дӧзьӧр улын. Ӧткымын кывкӧртӧдъяс ӧні позьӧ нин вӧчны. На йылысь висьталас Татьяна Супряткина. Медводз донъялісны Интернациональнӧй уличувса ӧти керка йӧр. Неважӧн на сэтчӧс олысьяс норасьлісны сы вылӧ. А ӧні со дзик мӧд чужӧмбан. Тротуаръяс вылын выль асфальт, орччӧн выль бордюръяс. Советскӧй улич вылын йӧр выльмӧ жӧ. Туй дзоньталісны тані, регыд позяс гуляйтны подӧн. Весиг коляскаӧн позяс мунны, мый йӧзлы торйӧн нин ёна воис сьӧлӧм вылас. Все познается в сравнении. Миян йӧр мича лоис, асфальтыс выль, гуранъястӧм лоис, ветлыны машинаӧн позьӧ повтӧг, велосипедӧн либӧ коляскаӧн. Кежавліс инспекция и Ленин уличувса йӧрӧ. Ставыс жӧ бур, сӧмын неыджыд вӧзйӧмъяс лоины вермытӧма йӧзлы ветлӧм кузя. Здесь необходимо сделать либо какой-то скат. Тані колӧ вӧчны кутшӧмкӧ лэччанін, медым кокниа позис вуджны коляскаӧн ветлысьяслы. Но и мукӧдлы, весиг кӧть челядьӧс нуан коляскаӧн жӧ. Либӧ пӧрысь морт подӧн мунӧ ньӧжмыда, кыпӧдчыны колӧ, сьӧкыд тайӧ. Аддзӧмторйыс инспекция пырысьяслы воис сьӧлӧм вылас. Можно отметить, что в следующем году программа будет продолжена. Локтан воын уджтасыс водзӧ кутас пӧртчыны олӧмӧ. Правительствоын видлавсьӧ ас регионса уджтас, код серти позяс содтӧд мӧдӧдны сьӧм йӧръяс выльмӧдӧм вылӧ. Локтан воын «Карса гӧгӧртас» уджтас вылӧ урчитӧма видзны 300 миллион шайт. А мый колӧ дзоньтавны медводз, тайӧс нин бӧръясны асьныс олысьяс. Сідзкӧ, насянь и виччысьӧны вӧзйӧмъяс. Татьяна Супряткина, Сергей Туркин, Олег Юшков, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Воркутаын выль водоводлӧн удж пансьӧм бӧрын карса олысьяс вермасны ошйысьны сӧстӧм ваӧн. Татшӧмыс весиг Сыктывкарын абу. Та йылысь Госсоветлӧн президиум вылын висьталіс премьерӧс вежысь Константин Лазарев. Сійӧ гӧгӧрвоӧдіс депутатъяслы, медым таво тӧвнас эз артмыны аварияяс, ва шондӧдны кутас 15 во сайын стрӧйысь петлӧм труба «Спутник». Став дзоньтасян уджъяс кӧсйысьӧны помавны октябрь 10-ӧд лунӧдз. Койгортса Койдінын бырӧдасны юкмӧсъяс кузя торкалӧмъяс. Кыдзи висьталіс посёлокӧн веськӧдлысь, ва лӧсялӧ став корӧмъяслы. Ӧні сэні уджалӧ вит юкмӧс, ставыс восьса. В этом году очень дождливая погода. Таво ёна зэраліс, зэв уна ваыс чукӧрмис юкмӧсъясын. Химическӧй состав серти ставыс бур, а со биологическӧй серти оз лӧсяв. Эз удит вежсьыны, ваыс дыр сулаліс. Та вӧсна тадзи артмис. Юкмӧсъяс абу джуджыдӧсь. Ӧшмӧсын валӧн омӧль качество кындзи Роспотребнадзор казяліс нӧшта торкалӧмъяс. Посёлокын шойччанінъяс абу киськалӧмаӧсь вӧрлудікысь. Шойнаясын тулыснас абу бырӧдӧмаӧсь гыжгунъясӧс. Ичӧтик Юля Разумова воис Москваысь. Тайӧ «Спасти ребёнка» проектлӧн героиня. Нывкалы, кодлы тӧвнас на юр вемысь бырӧдісны пыкӧс, вӧчисны МРТ. Сійӧ петкӧдліс, мый ӧні пыкӧс оз быдмы. Нывкалы бара вӧчасны химиотерапия. Юлялӧн мамыс шуӧ, бурдӧдчӧм лоас дыр да сьӧкыд, но найӧ та кежлӧ дасьӧсь. Чукӧртӧм сьӧм вылӧ ньӧбисны торъя сёян да лолавны да сёйны сетан позянлун оборудование. Миян редакцияӧ шыӧдчисны сыктывкарса ас керкаясын олысьяс. Контейнеръяс абутӧм вӧсна ёг найӧ тэчӧны туй бокӧ. Тайӧ йӧзыс, кодъяс оз вермыны нуны колясъяс свалка вылӧ. Накӧд сёрнитіс и менам уджъёрт. Карса трассаяс бӧрся дӧзьӧритысьяс норасьӧны, туй бокысь ёгсӧ лоӧ тшӧкыда петкӧдны. Олысьяслы тыдалӧ контейнеръясӧдз сьӧкыд муннысӧ. Это ежедневно, это даже вот изо дня в день. Быд лун чукӧртам некымын мешӧк тыр лӧп, и асьным, аньяс, найӧс грузитам. Диванъяс, мыйсӧ сӧмын оз шыблавны, а остановкаяс вылын урнаясӧ шыблалӧны гортысь вайӧм ёг пакетъяс. Аддзам кӧ да заводитам виччыны, воча миян вылӧ равзӧны. Олысьяс та вылӧ вочавидзӧны. Ми пенсионеръяс, машинаяс миян абуӧсь, а новлыны ёгсӧ свалка вылӧ ми ог вермӧй. Урнаяс да контейнеръяс уличаяс вылын абуӧсь. Лоасны кӧ лӧп чукӧртан дозмукъяс, дасьӧсь пӧ мынтысьны. Сӧмын коммунальнӧй овмӧсъяс воны татчӧ оз тэрмасьны, а мэрия мытшӧдсӧ разьны оз кутчысь. Корсьны пӧ лӧп петкӧдысь овмӧс — тайӧ олысьяслӧн мог. Бюджетӧн та вылӧ сьӧмыс абу урчитӧма. У меня стоит здесь мешок около ворот. Менам потшӧс дорын сулалӧ ыджыд мешӧк. Ме вочасӧн ёгсӧ сэтчӧ петкӧда, а тӧлысьнас ӧтчыд-кыкысь, кор тырас, нуа свалка вылӧ. Ме юаси, позьӧ-ӧ сувтӧдны контейнер, весиг благоустройтӧм кузя службаӧ звӧнитлі, меным шуисны, миянлы пӧ тайӧ оз ков. Сідзи веськыда и шуисны. Артмӧ, мынтысьны эськӧ дасьӧсь, но некодлы. Со и быдмӧны туй бокъясын лӧп чукӧръяс, а нӧшта ёгсӧ вайӧны сотчӧм школалӧн стрӧйбаӧ. Во 10 сайын, кор велӧдчаніныс уджаліс на, контейнеръяс тані сулалісны, но сійӧс тупкӧм бӧрын уберитісны. Общественнӧй котыръясын зільысьяс шуӧны, татшӧм торкӧ тшӧкыда паныдасьлӧны. Норасьӧны налы карса быд пельӧсын олысьяс. Кто-то, конечно, пытается сжечь на территории мусор. Кодкӧ, дерт, зільӧ горт дорас ёгсӧ сотны, но тшӧкыдджыка лӧпсӧ кытчӧ сюрӧ шыблалӧны. Ӧти вайӧ, сы бӧрын мӧд, коймӧд, тадзи артмӧны ыджыд ёг чукӧръяс. Администрация мытшӧдсӧ разьӧ ас нога, штрапуйтӧ лӧп шыблалысьясӧс. Та йылысь юӧръяс бӧрын лыддьысьысьяс костын кыптӧ ыджыд вензьӧм. Ӧткымынъяс вӧзйӧны воча штрапуйтны мэрияӧ контейнеръяс абутӧмысь. Но по мусорным контейнерам в Лесозаводе я не очень понимаю вопрос. Лесозаводын ёг чукӧртан контейнеръяс кузя юалӧмыс меным абу гӧгӧрвоана. Сэні матысса кадӧ некутшӧм вежсьӧмъяс оз лоны. Ми ӧдва ог мырдӧн тшӧктӧ сэтчӧс веськӧдлан коммунальнӧй котыр вӧчны ассьыс уджсӧ, мед оз вунӧд ёгсӧ петкӧдны. А ӧд олысьяс оз корны сьӧм. Налы колӧ, мед карса веськӧдлысьяс отсаласны аддзыны коммунальнӧй котыр, коді сувтӧдас контейнеръяс да разяс уна вося мытшӧд, мынтысьны олысьяс дасьӧсь. Светлана Некрасова, Любовь Филиппова, Олег Костромин, «Юрган» телеканал, Сыктывкар. Некымын воӧн Ухтаысь Евгений Грох снимайтіс ветеранъяс йылысь уна сюжет. И со тайӧ йылысь бара на йӧзӧдіс ӧти сёрни. Том морт гижис Сосногорскысь Михаил Сыроквашакӧд интервью. Ӧні сылы 91 арӧс. Но кыпыдлун да вежӧрлӧн ясыдлун быттьӧ томлӧн. Фронтӧвик оз мудз водзмӧстчыны олӧмын да быд лун 2 час чӧж ветлӧ Скандинавияса бедьясӧн. Вот до сих пор, видишь, какие мои ручки. Вот это штурм Кёнигсбергской крепости. Айму вӧсна Ыджыд тышын Михаил Иванович эз ӧтчыд ранитчыл, но куйлыны тылын вӧлі некор. Ичӧтика бурдыштас да бара тышӧ. Тайӧ ранаясыс лоины Кёнигсберг босьтігӧн, война помасигӧн нин. Крепость дорӧ матыстчыны вӧлі сьӧкыд, гӧгӧрыс фортъяс, а водзвылас джуджыд гӧп. Я не знаю, чем они его цементировали. Ог тӧд, мыйысь вӧчӧмаӧсь найӧс. Кор матыстчим 12-ӧд форт дорӧ да заводитім лыйлыны, миян 76 миллиметра снарядъяс сӧмын стенӧ тшукасны да ваӧ усьӧны, да сэні нин взрывайтчӧны. Босьтны Кёнигсберг вермисны сӧмын артиллериялӧн вынъясӧн. Та бӧрын нин мунісны Балтика вылӧ. Сэні и вежон мысти найӧс суис ыджыд вермӧм йылысь юӧр. Сэки Михаил Ивановичлы вӧлі 19 арӧс. Война заводитчигӧн сійӧ вӧлі ичӧт на, оліс Брянщинаын, кӧні сійӧ чужліс. 41-ӧдын Брянскӧй область кытшалісны немечьяс. Фашистъяс сэні кӧзяйничайтісны быдса кык во. Найӧ гусясисны, виалісны сэтчӧс олысьясӧс. Вӧлі зэв сьӧкыд, казьтылӧ Сырокваша. Та вӧсна, буракӧ, и Брянскӧй область лои партизанъяслӧн ӧтмунӧмлӧн шӧринӧн. Кык во мысти сійӧ инъяссӧ мынтӧдісны вӧрӧгысь. Код вермис, пырысь-пыр жӧ мӧдӧдчис фронт вылӧ. Ичӧт Миша тшӧтш эськӧ вӧлі кӧсйӧ, но эз босьтны. Том на пӧ. Собрали Брянской и Гомельской областей. Чукӧртісны учебнӧй батальон. Шуисны: воӧн пӧ ті лоанныд збыль воинъясӧн да кутанныд дорйыны Айму. Но Брянскын миянӧс дыр эз видзны. Витебск дорын немеч ёна ыджыдаліс. Буракӧ, сэки шуисны, мый ми сӧвмам водзӧ фронт вылын. Тышкасьны мужичӧй заводитіс Витебск дорын, коймӧд Белорусскӧй фронт вылын. Сылӧн дивизия мукӧдкӧд ӧттшӧтш дорйис Белоруссия, Литва, вуджис Неман ю. А та бӧрын нин босьтісны Кёнигсбергскӧй крепость. Мы радовались тем, Ми радлім, мый удайтчис чегны фашистлысь сюраслысӧ. Пидзӧс вылӧ найӧс пуктім. Тшӧктім налы чӧвтны знамёна да штандартъяс вермысьяслы кок улӧ. Но збыль вермӧмлысь кӧрсӧ найӧ вермисны тӧдмавны бӧрынджык нин. Май 9-ӧд лунӧ сійӧ вӧлі зэв на слаб. Страналӧн асыввылын вӧрӧгыс эз на вӧв дзикӧдз вермӧма. Балтикаысь войскаяс вуджӧдісны Байкал сайса фронт вылӧ. Сэні Михаил Сыроквашалы да сылӧн ёртъяслы ковмис жугӧдны Квантунскӧй армия да мездӧдны нималана Порт-Артур. Это для нас была тяжёлая, изнурительная прогулка. Миянлы тайӧ вӧлі зэв сьӧкыд поход, кытчӧ коліс торъя кужанлун. 23 лун мысти Япония капитулируйтіс. Порт-Артурын ми пасйим победа. Аслам автоматысь ме мӧдӧдысь нин лыйлі салют. Медводдзаысьсӧ Балтикаын фашистъясӧс вермӧм бӧрын, а мӧдысьсӧ японскӧй империализм вермигӧн. Сэні помасис и Мӧд мировӧй война. Но службаыс водзӧ муніс. Михаил Иванович демобилизуйтчис сӧмын 50-ӧд воын. Велӧдчис паровоз машинист вылӧ да локтіс Сосногорскӧ. Сэтчӧ и кольччис овны. И талун Михаил Сырокваша карлӧн патриотическӧй гажъяс вылын шӧр герой. Арлыд вылӧ видзӧдтӧг, а сылы 91 нин, сійӧ олӧ тырвыйӧ олӧмӧн. Паныдасьлӧ том йӧзкӧд да висьтавлӧ налы война йылысь. Морт, коді ас синмӧн аддзыліс историяын медыджыд тыш, дерт, кӧсйӧ, медым ставӧн тӧдісны, кутшӧм ыджыд донӧн шедӧдісны тайӧ мирсӧ. Алёна Терентьева, Любовь Лапина, Евгений Грох, «Юрган» телеканал. Тайӧ да мукӧд юӧръяс видзӧдӧй Ростелекомлӧн IP-телевидение пыр «Управление просмотром» функция отсӧгӧн. А менам талун ставыс. Аддзысьлытӧдз.